Ministériu Obras Públikas hahú halo identifikasaun ba uma sira ne'ebé afetadu ba projetu reabilitasaun estrada urbana iha munisípiu Baucau. Atu hahú projetu reabilitasaun estrada urbana iha munisípiu Baucau, ekipa téknika husi Ministériu Obras Públikas daudaun ne'e halo hela identifikasaun ba uma privadu, instituisaun públika, moru, kanalizasaun bee moos no postu eletrisidade ne'ebé sei sobu. Iha faze dahuluk ekipa sei halo levantamentu dadus hahú husi Nagarso to'o iha Planalto Vila Nova. No faze daruak hahú husi Rotunda to'o iha Trilolo, Lutumutu, Vila Nova, Baucau. Ita, buat ida-ne'e mak ita hetan be kooperasaun di'ak tebes husi be komunidade ne'e. Tanba depois ita halo identifikasaun, ita tau marka, ita tau markasaun. Depois ita alista ninia na'in ba be pertanian mak iha, sira husu de'it bainhira mak bele sobu, signifika katak sira koopera. Entaun iha sinál di'ak katak sira iha tempu badak sira rasik mós sei bele sobu sira-nia, tanba ita sira-nia dadus ne'e ita foti, ita nasa, alista. Ba faze ne'e ita lakohi mendahului tiha, ita seidauk bele to'o, mas ita ekipa nia obrigasaun maka ita identifika afetadu sira-ne'e. Asegura dadus. Asegura sira-nia dadus para ita bainhira kuandu ne'e sira para ita submete, maibé restu ne'e ita ekipa seidauk bele fó resposta ne'e. Empreza responsavel ba projetu agradese ba ekipa husi Ministériu Obras Públikas, tanba bele rezolve problema sira atu nune'e prosesu reabilitasaun ne'e la'o ho di'ak. Ida-ne'e mak ami-nia esperansa, katak ami labele la'o de'it, ami labele la'o mesak, sira mai prezensa ami hein tebes, para nune'e problema ne'ebé ke treinu ke ami ho Estadu bele hamutuk solusiona, liga ba problema sosiál sira, ita bele solusiona, hetan solusaun ruma para ver se servisu ne'e ita ba oin ne'e ita bele la'o. Ami-nia esperansa mak ne'e, husu ba komunidade atu koopera, atu nune'e ita bele halo konstrusaun ne'e di'ak, para mós ita-nia rain. Tuir planu, governu sei reabilita estrada urbana iha munisípiu Baucau, hamutuk kilómetru 20 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.